San sia ma timini kọla, Ibrahima tolomina de Yusufu ka kẹ jamana kunasi ba le Misilan kuna. Yusufu ka fa Jangoba ni a mowu be kili kwa ye na fe lọ Misilan. Ayi ka to ye wati jan kọrọ fo Jangoba ni Yusufu ni wo wati mo be ka late ke. Banisilan ga wulu ka den zia ma sọlọ ka jiriwa kọsọbe ha fo ayi ka Misilan jamana lafa. Wo kọ, Farawuna kula di ki si Misilan jamana kuna, me tete Yusufu ya ko kalama. Banisilan ga wu ka to seyala fo ka Farawuna masia. Wo kẹ, a ko a nye mowu nye, amoyi mowu ya ko mina hankili la. A lako ayi kana to seyala. Ni wo te kẹrẹ be na la lu mena, ayi kẹtọ kafu la mo ju wu ka ka mo kẹlẹ ka ba ka bo mo ya jamana lọ. Wolo, Misilan ga wu ka diani gbeya ba le wula Banisilan ga wu kọ kan. Wa Banisilan ga wu ni ayi ya tọrọya wu be, ayi ka to seyala ka jezin du fam be lọ. Wolo, ayi ka Banisilan ga wu bla jonya lọ ka yi tọrọya kojuya. Farawuna ka jamali me di ayi ya tingọlọ si ba wu ma ko, Banisilan ga musu wu be denje mul sọlọ na, ayi wul fua. Mul be kẹla demuso le, ayi wul to ayi nila. Wa tingọlọ si ba wu ka sia Ala nye. Wolo, ayi ka denje wu fana to ayi nila. Farawuna na ayi manyininga me kẹla ka be wo ma, ayi ka jabi ko, Banisilan ga musu wu kenin de iyo Misilan musu wu. Ayi moyi diani, beni mo sa ayi ma, ayi be ba moyi la. Wolo, Farawuna ka jamali di ko Banisilan ga musu wu be denje mul sọlọ na, ko ka wul lafili Neli kọ lọ. Banisilan ga musu de ka denje sọlọ wati lọ. A ka wo dumunda kalu saba kọrọ. Deen tete se tola duunda yi lọ butu. A ka deen lala se de kọnọ ka si kọ bin cema. Deen kọlọmuso ki lọ jọrọ jaa nọ ko sa a lọ ko me kẹtọ deen na. Farawuna demuso nani a ko ya lọ kọọ lọ, a ka se ye ye. A ka se dara ka, ka denje kasitọ ya lọ. A na lona wole lọ ko Banisilan ga de le deen ye. Deen kọlọmuso ka Farawuna demuso manyininga ko, ni muso de nyini nye ko sa e na sun di deen ma? Wo ka jabi ko awa. Wo fo, sungulini ka ta deen ba kiri. Farawuna demuso ka fa nye ko, deen me ta ye sun dia ma nye, nge to i sala la. Muso ka deen ta ka sun dia ma. Deen ka bunye me ke dooni, a ba ka ta le Farawuna demuso fe, me ka lomena iyo a jerekani deen. A ka tọ la Musa. Musa bunyeni Farawuna demuso le bolo. A ka Misilan ga wu ya lọni ni hakilimaya su be de kara. Lon de, Musa ka ta bo a jerekani mo wu fe. A ka Misilan ga ce de me te Banisilan ga ce de gbasi la. Musa ma mo gbala ye me ke ye, a ka Misilan ga ce fua ka su do tinye lo. Wo du sa gbe lo, Musa ka Banisilan ga ce fula ye sela. Jo tete me bolo, a ko wo nye, mine keni ye i badima ce gbasi la? Ce wo ka jabi ko, a, jeti ni kela kiti te ba le mo kuna? Ya fe ye vwa, yo na Misilan ga ce fua la nya me ma? Musa ka sian wolo, ka masoro a ka lo ko a koju mangutu be jeze. Farawuna na Musa mo fua ko me me kela, a te Musa nyi na fua ko lo. Wa Musa ka boya kolo ka wa jamana jan de lo. A ka to ye, como ba de ka Musa madọ la, ka demuso da ma fulu la. Musa te a blanje ya bian wu magbengbe na nye. Talikul me nọ, tingoro siba u ka Farawuna ya jamali soso, ki lọ saya dakoro, ayi na wo kela minde lo? Musa kẹ ko mine ya jela ko a ti ka lo ko Banisirayila nga la le, hali a lasoni nga kẹ Farawuna demuso bulu? Talikul me hakili minde di la mo ma, ka be Ala ya ko ma? Talikul me hakili minde di la mo ma, ka be mo tama nya ma Ala nyakoro?